اچھا واجہ، تئی نام چے؟ غلام جان۔ اچھا غلام جان، نوں کجا روئے؟ ما ماہیگے کشگ ءَ روگ ءَ ایں۔ دریائے ماہی کشگ ءَ روگ ءَ ایں، انشاءاللہ روزیگے نیما روگ ءَ ایں۔ اچھا، گزارہ بیگ ءَ نہ چے؟ گزارہ کجے سر، وارنٹ ماپیا، ٹرالر ماپیا، انچو کتا نا۔ 2-3 ماہ دا، ما 2 ہفتگے روزگار ءَ روگ ءَ ایں، تیل ضائع کنگ ءَ ایں۔ زی مئے پارٹی ءَ مشورہ کتا، ہمے وارنٹ والا تو دیستگ ئے، لانچ والا ہمت کتا، سیدان ءَ کشن گتا۔ ایشانی گپ ہمیش ایں کہ فشریز مارا، ما فشری ءَ زر دیگ ءَ ایں۔ چمے دریا ہستیں، وارنٹ ماپیا، ٹرالر ماپیا، ایشاں تباہ کتا۔ گونڈے گونڈے گیما شامی گرگ ءَ ایں۔ تو چنکہ وقت تئی ہمے تئی شکار کار ایں؟ منی ادا تقریباً 15-20 سال ما ادا ماہیگیری کنگ ءَ ایں۔ 15-20 سال ایں۔ ساریگیں سال ءَ نسبت ما چاریں، انیگیں سال ءَ نسبت ما چاریں، باز ہستیں ماہی کم ایں۔ اور مئے گونڈواں پریشان آں، درساں بے وس آں، سیرے آرتے وس آں کہ ماہی دریا ءَ نہ ایں۔ اے شپ کناں، ٹرالر ماپیا ایں، گجو ماپیا ایں، شپ ءَ ہستیں ایردیں جناں اور روچ ءَ شپ ءَ 5 بج بی، ادا چہ درکاں رواں۔ اور ما رواں، اے پیشی شما تاچینتگاں۔ اے کہ شپ ءَ کایاں جناں، روچ ءَ وتی جند ءَ کشاں، شپ ءَ 4 بج بی، 6 بج بی جند ءَ کشاں سے رواں۔ تو چے مشکلات مخلوقانی؟ ما پیشری دے کرا رواں، شما تاچینتگاں، ادا ہچ نہ ایں۔ اور ما شپ ءَ درکاں رواں چیزے لانچ، اے ماور بی جناں، گجو والا، اے وارنٹ والا، گونڈے گونڈے کٹیانی ماوراں جناں، گیما جنگ ءَ آیاں، ما روچ ءَ رواں ہچ نہ ایں۔ نوں روگ ئے؟ انی ما ارادہ کتا انشاءاللہ روگ ئے۔ چلو۔ اچھا، اے، اچھا۔ ورگ ئیگ ءَ ما رویں نی۔ 12-1 بجہ ارادہ کنیں، کائیں ہرچی اللہ مارا داں روزی ئے۔ مئے ورگاں، اے مئے سامان ءَ، مئے گونڈے کائک کون ئے، روگ ءَ ایں روزیگے نیما۔ اچھا، نوں روئے پدا واپسی چنگ بجہ تئی؟ واپسی انشاءاللہ مارا اللہ ماہیگے روزیگے چیزے داں، گڑا ما کائیں، اگاں نبی بی ما 12-1 بجہ ٹیما انشاءاللہ کائیں۔ اے ہمیش ایں روگ ءِ آئیگے ٹیم۔ ٹھیک، منت وار۔ چست کتا سر، اے چاہ با کنگا ایں۔ منی جند ءَ سر چست کتا۔ بلکہ مئے کسانی ساری ئے، بلکہ ہما ٹیم ءَ چاہ با کتگ ئے۔ لیکن ما ہوش کتا دریا ءَ روگ ءِ آئیگا، مئے دیم ءَ چاہ والا ہمدا ہمیش ایں مئے۔ ایک مردم چاہ ورگ ءَ کجا ایں؟ ماہیگیری سے؟ ماہیگیری آں، درست ماہیگیری آں۔ ہر کہ ماہیگیری چاہ وا کل من پشتا ماندا روت ایں۔ ہما انچنے روچ ءَ 10 بجہ کہ، انچنے 11 کہ، انچنے مغرب ءَ کہ۔ ہر کسانی اچھے کاروبار ایں، نی منی کاروبار اے کنارا ایں کہ من نی دزاں دمانا رواں، گھنٹہ ءِ توکا، 2 گھنٹہ ءِ توکا آیاں، انچنے دیر روت ایں، مغرب ءَ کہ، عشاء ءَ کہ۔